Hey, what happened? No, no, no! Aha. What? Hello. Ooh, what's it? Okay. Okay, let's go. Wow! Come on! Yeehaw! Hey, you! What happened? Ooh. Okay. Holy moly! Come on! Woohoo! Holy moly! Come on! Holy moly! Okay, let's go. Hey, you! Hey! Wow! Thank you! Okay, let's go! Hooray! Hooray! Woohoo! The hell? Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Okay, let's go. Come on! Come on! What? No way! Oh, Oh no! no! Come on! Oh, boy! Aha! Okay. Hey, you! I need help. Uh-huh. Wait a minute. Okay, let's go. Come on! Come on! Let's go! Come on! Hooray! Oh. Thank you. Okay. Bye-bye. Let's go! Holy moly! Oh! Oh my gosh! Aha! Let's go! Come on! Let's go! Hooray! Hooray! Oh, boy! Okay, let's go. Come on! Let's go! Ooh. Aha! Come on! Oh, boy! Okay, let's go. Come on! Okay. Oh, boy. Let's go! Come on! Hooray! Hooray! Yeah. Hey, yeah, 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 hey, yeah. Okay, let's go. What? Oh. Aha! Huh? Ooh. Okay. Let's go! Oh! Hey, you! Oh! Wait a minute! Come on! Yay! Oh, boy! Aha! Hey! Okay, let's go. Come on! Let's go! Come on! Oh! Come on! Aha! Yes, yes! Woo! Come on! Come on! Let's go! Come on! Hooray! Hooray! Ooh! Aha! Come on! Hooray! Hooray! Okay, let's go. Ooh. Let's go. Come on! Here we go! Go, go, go! Yippee! Go, go, go! What? What the hell? Oh my gosh! Oh no! Aha! Go, go, go! Okay, let's go! Here we go! Hello! Okay! Go, go, go! Yay! Okay, okay. Here we go! Aha! Let's go! Ooh! Come on! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Oh! Okay, let's go! Okay, okay. Come on! Aha! Hey, hey! Come on! Oh, okay, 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 okay. Here we go! Okay, okay. Here we go! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Okay, let's go! Aha! Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Aha! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Hey, hey! Hooray! Hooray! Go, go, go! Hooray! Hooray!